Te si, dap, si te, dereira sinna insembio de fare la sorsa, no, Luisa? Uè. E l'è na sorsa che è na sorsa di reuccio, perché io son moi de baghe reucce, disen. E de la nostra sorsa i saran de fagiù ver piat avó de gout de sarve, de vianda, de fromaggio, de cussot e de trufole. E lo brocolò. E lo brocolà, è important. Adon, fegin cuere la vianda avó lo brocolà e queca de gout. E pe le verdure, comme fegin? Uè, le betèn den seta casseola, le trufole, le feujolèn e le cussot. Uè, uè. E aprì meschin tot insembio. Uè, aprì betèn ancò la fontea, uè, a tocchie. Oh, io diserio che pusserio invenei adon. Sa che te ne pense? Uè, uè, uè. Allez, adon comensiemo. Ma no fa alé in chiusona pe fare so. Uè. Alin, adon. Vegnì anco vo? Ah, merci. Pe la mejei? Ah, pe lo brocolò. Uè. Sì, proprio se anche detta. In già betane queca, ma betane magara co na picchia da nuscia. Uè. Fai jamais mal. Che l'è lo brocolò de ta famiglia, eh? De me nonna. Lo brocolò de la Cidac. Voilà. Voilà. Adon, adon, comme se aria? Sì. No, penso che fa fare le cose. Ah, no, già io, ok. Bon, adon, le lato che on fait là-bas. Ok. Questa la sarva de poco. Oh, checa de sarve, checa de lorei. Ok. Adon, se, pe me. Voilà. Io ora mi occupo de la vianda. Bon appétit. Bon appétit.